อันตรายที่สุดสำหรับชีวิตคริสเตียนก็คือ เลียนจากงอรเดะพระเจ้า และเวรเกินรองเสียพระเจ้า. อันตรายที่สุดชีวิตเดะคริสเตียนก็คือ เลียนจากงอรเดะพระเจ้า และยองอรเดะอีเอง และเวรเกินรองเสียพระเจ้า. ระวังเอิม จะอำบึบสันติสุขและความชื่นชมยินดี และอำบึบความสำเร็จดะชีวิต และดะพันธกิจเดะพระเจ้า. อาจจะอำเบอะอำมะ อำปฏิเสธ แต่ชีวิตและพันธกิจ จะอำเดินแล่นแม่นสะดวก. โมยบัดจะแจบจูร แจบจูร สะแกบจูร สะแกบจูร เพราะเฮือเยือมสะแกบ เพราะเฮือเยือมอำเลอะ เพราะเฮือเยือมเจอะ ก็จะต้องเจอ. อำเชื่อลองแยง. ขอสมายเลอะกอนกำมุตุสรีล ลุยจิม ลอยจิมกน ยัดดะลาว ไทย จีน เวียดนาม อเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส. ขอพระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าเสริมกำลัง และขอพระเจ้าปกป้องแวดล้อมบ่. ขอพระเจ้าเอ่ยยังอ้อมชีวิตบ่และครอบครัว. ขอพระเจ้าส่งทูตสวรรค์ เมอะเสาเมฆเสาเพลิง เหมือนพระเจ้าแต่งยออิสราเอล 40 ปี เมอะทั้งเสาเมฆเสาเพลิง. เสาเมฆก็คือปูดดับยอบบา เพราะว่าถิ่นทุรกันดาร และยอปะเสื่อม ไงเดะ ปูดบา บาล. จุเบอะมะ มานาครุก จุเบอะอม ดึกลางเลียน บึบอมทะเล สนาเสียรจาก บึบศัตรู เฮียติ สนา แต่ ชนชาติอิสราเอลน้องเดินจากงอรเดะพระเจ้า บรจมตรวายปอย อำพออกพอใจ สับเปลี่ยนเดะดะประเทศอียิปต์ ทั้งทางยัดนี้ มือคอยมือเซ 430 ปี. เกิดกอนจำเราะพานปิด อู้หนึ่งจำกึนจำกึน อาจจะเดะคนอียิปต์ และเสื่อมยออันหาน ลาดลุยเบียนอายิว อันเมอะลิงคนอียิปต์. กะนี้คือแผนเดะกษัตริย์ฟาโรห์ จะกำเนิดชนชาติอิสราเอล แต่นอก็แต่งอำเบือน เพราะพระเจ้ายัดพร้อมอิสราเอล เพราะพระสัญญาเดะพระเจ้าจะอันนอเลียนจากอียิปต์ และยอปะเตะกานาอัน และมอดปะเตะกานาอัน. จะมือกี้ เมอะเดะพวกฟิลิสตีนเจ็ดเผ่ายัดนี้ จึงอำทึกยอจนเทิงมือสกี้ เบาหนักและอำหนัก พี่น้องเอ้ย เพราะมอดปะเตะนอ อำมอดแต่ในหมดพระเจ้าอัน. เมื่อพระเจ้าอันแล้ว ฟิลิสตีนจะอาสิทธิ์ดารมอ สรรพสารก็ไม่ใช่จะเล่าหมอ. นี่คือพระเจ้าแต่ง. โอ้ พี่น้องเอ้ย ประวัติจริงสมอ พี่น้องเอ้ย ทุกสิ่งจริง. ขอพระเจ้าเมตตาอี และขอพระเจ้าทรงนำอี พี่น้องเอ้ย. อิสราเอลอำบ่เฮือเยือมที่จะยองอรเดะพระเจ้า อำบ่เฮือเยือมสภาพที่พระเจ้าอันบึบ อำบ่เฮือเยือมดะการดูแล คุ้มครอง รักษา พบปะ แวดล้อมเดะพระเจ้า อำพอใจ ดะความรักและความเมตตาตระแหนมเดะพระเจ้า จุเวรกายดะอียิปต์. กีเมอะโมยบทเฮียนอันอีหนึ่ง. แล้วหลังจากนี้นอก็หอยแต่งหุบเคารพ หลังจากนี้นอก็ ยอเบอะสังมะ ฮรอย สิพร้อมจำกึนมีเดียน พระเจ้าพานหาน เทือกเมอะ 20 ปลายพัน 30,000 ดะกันสิดหานเป็นแสน ดะกันสิดหานลอย พวกเลียนอียิปต์ เลียนอายุแก่กะนี้ จนกว่าอายุ 20 ปี กูดตะปะเตะกานาอัน. กีเมอะโมย lesson บทเฮียน. ฉะนั้นขอบใจที่บ่กดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์ และเมียงรายการ เชื่อและดึม. ถ้าบ่ตั้งใจเมียง บ่จิเข้าใจ. กุยนางสืมก็เมียงตลอด กะนี้ไง กุยยาเว้ย กำระศิษยาภิบาล ยิง. ยัดตะอมแอนก็เมียง และกำระจานบุญมีก็เมียง. ขอบคุณพระเจ้า แต่ละกน กำระจานสิกก็เมียง ปอน ผู้รับใช้พระเจ้า อมจางก็เมียงตลอด. ขอพระเจ้าอวยพรบ่ ขอพระเจ้าเสริมกำลังลอยจิมกน. เอาละ เรื่องที่หนึ่ง และอิสราเอลเมื่อนอ อำเดะงอรเดะพระเจ้ายารเมอะชีวิตนอ ต่อยอกนนตราน อำยัดดะกรอกเดะพระเจ้า อำยัดดะงอรเดะพระเจ้า แหกคอก. โรเจมึงเอิน แหกคอก นั่นคือเลียนดะกรอก เตรเลียนดะกรอกพระเจ้า ซอกหาแนวจิดงจิดัง จิเบอะจิมะ จิอาความสุข จิใหญ่ จิเหมือนพระเจ้า. เมอะอาดัม เอวา สนาบึบบ่ความสำเร็จ สนาบึบบ่ความสุข สนาบึบบ่ความเจริญก้าวหน้า. เป้. ดุจำ ถ้าบ่จุดุจากงอรพระเจ้า. Lĕ bar chum, tha bo chu bar chum rap sai pachau 20, 30 pi am bươn mơh. Rap sai pachau chon chi han chi bler am bươn mơh. Yang briang lơ ho, am teng wiak pachau. A bơ a ma, a lot a la, a gang a chu. Ai, yang briang mơh bang teng wiak pachau. Rơm bưa lơi lo jum ya de na ma. Mơh bar chum, lawang. Mưa i triam chi hlian chak ngor pachau, chi hlian chak tâmneng pachau ăn, ngor pachau ăn, wiak pachau ăn, thana pachau ăn, okat pachau ăn. Lawang ơm. Adam Eva hlian. Pho a mơh? A gon nhuă nhau, a gon pau hu. Guin briang a bơ a ma, bươn bơ bươn ma, lĕ de pơ. Gi lĕ, phasa Angkit ơn temptation. Yua yuan kuan i. Adam Eva am pho chai sitthi amnat ti de a, mưan Lucifer. Satan, hua na hrôi, am bơ hnyưm da sitthi amnat ti de a, ti pachau ăn de de, ăn du le, beng yeng thut sawan pen năm mơ lan lĕ phen din sawan. Chu mơh pachau, chu samơ pachau, chu mưan pachau. Lawang phi nong, ha lo i chu mưan, chu mơh, chu chai, chu nơng. Ho sing gini am mơh pachau ăn i de, ăn i nơng, ăn i chai, ăn i a. Lư am da rot nham, am da rot nham, rot vila, am da rot kamnot. Lư siwit i am khu khuan, am mo som ti chi bươn sing ni go a. Sanan i tong lamat lawang, i at cha am khu khuan. Pho siwit i am pian peng, siwit i am segar, am borisut go a. Mak bat i am goi terget, am goi wikhro wichai. Terget sing chu de, chu bươn, chu mah, chu ket, chu yar, chu dai, an mơh ti de. Go mơh o lau la mơh, phi nong. Sanan lĕ ga du chak ngor pachau, du chak nati pachau ăn, du chak tamneng pachau ăn, du chak wiak pachau ăn, du chak phi nong ti tong kan achan gon gini. Gi khư sahet ti ga du. Adam man yo samai loi yat suan Eden. Aloi, ple song thuk sinit, suan blia. Rang song pen 100,000, 200,000 sinit. Rong om ka, sim prok, to tang to ni am da ma gut. Dom loi suan. Tơmpưr, telok, selok, lang chok, lang khwal, om chriu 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 chriu. Te a mui mư, Satan yat da lau sawan, gơ go chu mưan pachau. Thưk pachau chat kan, u thet glat yo leo, jur da lok. Gơ go ăn neo khit ke mui, mơh samơ ba Adam Eva, ti pachau lau sa am ăn bơ song da suan gi ke. O mơh o, mơh bang bươn lo ye. Te mui tut ganai bơ am bươn, pe bươn, khăt bươn, al bươn, pe bươn. Na mok khwam ching, na tơmbok i tơm sa, nhăk gô nŏ am bươn, nhăk gô nŏ am bươn, chăp gô am bươn, chŏk gô am bươn. Hrôi. Wiak de hrôi. Mit. Teng ăn ŭm mơh ton, teng ăn ton wer gơ mơh ŭm. Wer khwam ching ăn mơh khwam lak. Hon wer khwam lơ ăn mơh khwam sua. Pơchao lak phun. Sang Pơchao chưng ơi roi man Satan mơh chau khong gu lak, mơh chau gu lak, mơh gu lak. Bi mơh chai lak, chai lôp. Pô thai mơh gon gu lak, chai lak, chai lôp, chai lơch, pien bươn. Te thai mơh gon lak, mơh lơch, mơh lak, kơ mơh lak, mơh lơch, mơh lôp. Sadeng wa pien bi bươn, pô gơ mơh tơ ya. Te mơh pơjam măn bơ, pô chi nâng lơ nâng sua. Sam, ngŏ sơba chi năm muen Pơchao. Chi năm, chi her, chi sơlat, chi keng, chi ka, chi samat, a sati, a panya, teng gi, teng gănai, teng ho, teng gănưng. Pơchao ngŏ sơba lide tut song ni, kus kat ham ăm ăn bơ, ăm ăn mah, ăm ăn chăp. Tăm nong ni lĕ ô lau phơm tam Prak Kơmphi. Prak Kơmphi mâu lau lơ iet bem ni hư, te ô lau lơ iet tơm. Ya, thi the Pơchao kơ ăn kơ mơnut sơlat lăm sơlat, keng ka samat lăm keng ka samat. Keng Donald Trump, wanthi 20 dươn 1 pi 2025, athit klat, rap tămneng prathanathibodi wan chan klat gi, athit gi rap tămneng, lôk krathôp yon Donald Trump. Pakka gơ yat sen, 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 sen. Ôngkan anamai lôk kơ tat lian, bi ruam ngan, bi choi kơmun. Ôngkan totan singwetlom, pollution, tat lian. Bơ lôk tôkchai. Sen bi ăn chămbro to chămbro ma sơria, chămkưn to chămkưn ma sơria, thuk tong tam kôtmai Amerika bi a. Te nong teng, teng, te bi thưk kôtmai, bi a sit da kôtmai, bi khumkhrong. Tăm nong năn lĕ. Ya, ya, tha mưng mơh, mưng gu no ni mưng gon neo ni teng wiak da borisat de, lư da bôt de, ni kơ sadeng wa fong ăm bươn, pô bi a sit da kôtmai, kôtmai bi khumkhrong. Ni khư ămnat Pơchao ăn, a sit ămnat, te chămkat. Teng daothiam yap da lơwang nưng, srong thôrasap, hello, gơni lĕ daothiam rap srong yo. 30 pi mương Lao im da, lang chak ni Lao sao dai brian, gơni Lao at cha dai eng, tong wet chak Amerika. To yo khươn da mong, to yo teng min mak neo, Pơchao kơ ăn, te chămkat, limit, rong kit, not everything, ăm mơh roi chim neo, chămkat. Te roi pơklak sa chi muen Pơchao. Pơchao iat ok. Me te Lucifer nong ăm muen Pơchao bươn, yat yo Pơchao tơlot. Te mơh chi ăm muen? Pô mơh Pơchao sang, i mơh gon thưk sang, chi sơmơ Pơchao yo gơ sang i bươn neo gơ mơ? Lôt chi năm kwa mơnut bươn neo mơ? Pô mơnut sang lôt, mơnut chi năm kwa. Gang chi năm kwa mơnut bươn bo? Ăm. Thôrasap chi năm kwa mơnut bươn bo? Ăm. Khương bin cha nưa mơnut bươn bo? Ăm. Te mơh? Pô mơnut sang khươn, tong yat kơnrum mơnut. Phi nong ơi, me te gon i, miang ô me, ô mơh yong, mơh ma, ô kơt bo, ha tong miang ô me. Nia, muen no năm khươn, no miang, bang gon miang, bang gon ăm miang. Te tha mơh watthu, miang. Te tha i khap le, i kơ han yon, phi nong ơi. Pachao an te chamkat. Te hroi gulak. Sa chi an perwei gini, mưn pachao. Adam Ewa ching tadsinh chai bơ. Wer kondrong se pachao. Hlien chak ngor pachao. Yo ngor dede. Le wer kondrong se pachao. Chun thao thuk wan ni, manut ching ngok pachao. Ching ngok Kristian, ching ngok Pha Yêsu. Ching ngok chi chưa Pha Yêsu. Khau chai lơ kemu bar gon chim kemoi chim ramoi khau chai. Thi ye lao khau chai loi. Lơ rong, mơ rong. Lơ khak. Ai ngok, pho u wer kondrong se pachao. Chi wer gai bŭp gơ. Ho hroi chong un. Map chong un. Sang khom khi lao mau ia chong un. Tuk ti hleng yương chong un. Tai hem phi nong chong un. Kung gang tuk un. Adam Ewa du chak ngor pachao. Number 1, husik penggap than thi. Number 2, loi hla song tap pho siau men siau than thi. 3, du yo persor than thi. Trih trium than thi. Pachao yut charo doi khwam rak meta. Chu an wer gai me. Papung ke khai. Yiau ya rak sa. Te mưa mech siang pachao nyang sese. Am mo siang sruk siang per om. Lư at cha mo siang puas siang tayang yang mech ngom neng. Ngo. Thi neng, manut am gai bŭp Pha Yêsu, ko pho ngo, doi het phon mak neo. Sia tâm neng. Sia am nat. Sia ô kat. Sia mu khu phak phuak phưn phung. Sia kuat buch, chok buch. Sia tên lok, tên lâm. Sia lop, lơch, lak, lok luong. Sia chu teng mo ko bươn. Mưa yat yo Pha Yêsu, teng bi bươn. A kot a ken. A labop a labiap. Bi tuk ti leng jung. Bi sia rui sia rim. Bi ơ buch banh ma. Bi lu lu li li. Ru an Pha Kam Phi, ati than, namat sakan, wan phat, wan sau, wan thit. Thawai ki un pachao de. Mo hmar, mo kong tai, mo kachok, mo de. Adam Ewa wer kondrong se pachao, du chak ngor pachao. Chu puat thi sut, uat glen thi sut, phit wang thi sut. Da kensut, thük pachao rek padu, hlien chak suan. Sigi, dar ku dot. Pachao ternem. Mot pu tuke dap sena bar gon. Thiap thung, piap mưn Pha Yêsu. Mam de tuke lang map Israel. Sena bar gon gini ko lem de pur tuke thi a mam ne tak lah dap. Hla som kum reng. Te pur tuke kum reng. Lang chak ni tua ching khư mam Pha Yêsu Krist. Amen. Haleluya, haleluya. Sut yot, sut yot, Pha Kam pachao. Ni khư lang chak ni pachao de tut sawan kut suan Eden. Kamang prua kat pat yo kat pat gai. Bi bươn gai thao mư sigi, 6000 pi. Le pachao poi tawai. Ba chi kơt kon chu lui ur kleu kleu. Le chi kơt me, tong kan me. Le chi ơ wiek, ha bơ sok ma. Chun ol mut. Lăng su fa na su din. Chun bo han. Wer gai mo pete ik. Pho de pete sang bo. Gi la gon du chak ngor pachao. Wer kondrong se pachao. Chu puat thi sut, sun sia thi sut, antalai thi sut. Ta wer det khat. Yat brom pachao, thuk lemak, han leblur, yat yo pachao. Kho pachao uai phon miang song sam rop. Amen.